Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. 10 сюрс манет пиналъёсты школае дасяны. Удмуртиысь кӧня семьяос юрттэт басьтозы? Вакцина пуктымтэ 30 процентсэ ужасьёсты дистант амалэ выжтоно. Кызьы тыриськоз уждун? Тужгес устоез тылпу кысӥсь. Та ним понна Удмуртиын 34 спасательёс вожвылъяськизы. 30-тӥ гурт шудонъёс усьтэмын. Кыӵе аспӧртэмлыкез туэ гурт олимпиадалэн? Кун азьмуртлэн Россиын улӥсьёслэн юанъёссылы валэктон сётэмезъя йылпумъянъёс лэсьтӥзы Элькун тӧролэн резиденцияз. Вераны кулэ, меӵак эфирын вазиськизы 2 миллион котыр улӥсьёс. Несмотря на то, что в эфире вопросы от жителей Удмуртии не прозвучали, мы с вами обязательно их должны публично и открыто отработать, ничего не пряча, не скрывая, как мы делали это и в прошлом году, и в позапрошлом году. Александр Бречалов пусйиз: калыклэн вазиськонъёсыныз ужан валтӥсь ӧр луыны кулэ ёрос, муниципал кылдытэт но министерствоослэн кивалтӥсьёсылы. Туэ Удмуртиын улӥсьёслэсь 61 сюрс юанъёс но ӵектонъёс вуэмын ни. Тужгес но ӵем пумиськылӥсьёсыз со ЖКХ, тазалыкез утён но мерлыко удыс. Улӥсьёсмылэсь шугъяськытӥсь ужпумъёссэс сэрттон-пертчон борды басьтӥсько мерлыко огазеяськонъёс но. Берлозэ юрттэтэз асьсэлазы шедьтӥзы Эгра ёросысь Кузьмовур гуртын улӥсьёс. Татын Элькунысь мерлыко палаталы но ОНФ-лы луыса ву сётӥсь башнязэс выльдӥзы. Та нуналъёсы со ужаны кутскиз ни. 230 сюрс дышетскисьёслэн анай-атайёссы быдэн 10 сюрс манетэн басьтозы. Уксё нылпиосты школае дасяны шуыса висъяське. Туннэ та юрттэт сярысь указ гожтэмын кун азьмуртэн. Уксё тыриськоз 6-ысен 18 аресозь нылпиослэн анай-атайёссылы. Но 6 арес пиналлы 1-тӥ куарусён толэзёзь тырмыны кулэ. Озьы ик уксёен юрттэт, озьы ик 10 сюрс манет басьтозы 18-ысен 23 аресозь дышетскись ӧлексыос но. Куриськонъёсты куто «Кун услугаосъя» сайт пыр. Заявление гожтыны кулэ 15-тӥ пӧсьтолэзьысен 1-тӥ шуркынмонозь. Элькунысь школаосты выль дышетскон арлы дась луэмзэс эскерыны кутскизы. Алнаш ёросын туэ дышетсконниосты дасяны оглом 3 миллион манет висъямын вал. Бадӟым люкетсэ, 2 миллион манет, ёрос бюджетысь. Туэ татын эшшо но бадӟым саклык висъязы тылпу кысӥсьёслэсь но Роспотребнадзорлэсь куронъёссэс быдэстонлы. Ми пуктылӥмы выль противопожарной ӧсъёс, доводчикъёс пуктылӥмы. Вуэмын вал срокъёсыз обработка чердака лэсьтыны, ми тӥни сое лэсьтӥмы. Но огнетушительёсмес полностью выльдӥмы, кин выльдыны кулэ вал. Роспотребнадзорез ке чаклано, милемлы кулэ вал водопроводной но канализационной, отопительной системаосты полностью тупатыны, ми тоже солы тоже коньдон висъямын вал, ми сое тупатӥмы. Нош 6-тӥ пӧсьтолэзьысен нырысетӥ классэ гожтӥськонлэн кыкетӥ тулкымез кутскоз. Школаос прописказыя дышетсконни борды герӟамтэ семьяослэсь куриськонъёссэс кутозы. Дышетсконни пиналэз басьтыны ӧз быгаты ке, анай-атайлы валэктонъёсын гожтэт вуоз. Соин ик вазиськыны луоз дышетонъя управление. Тодады вайытом, школаосы гожтӥськонлэн нырысетӥ тулкымез оштолэзьысен инвожоозь ортчиз. Кинъёсты кутӥзы, тодмо луоз 5-тӥ пӧсьтолэзёзь. Та дырозь школаос списокъёс кылдытыны кулэ. Удмуртиын ковидэн сэрен выль алонъёс улонэ пыӵаны кутско. Со висисьёслэн лыдзы йылэмен герӟаськемын. Туннэлы, 2-тӥ пӧсьтолэзьлы, оперштаблэн ивортэмезъя шаерамы 104 выль учыръёс пусъемын. Висёнлэсь вӧлмонзэ алон вылысь кивалтэт элькун сабантуез ортчытыны ӧз лэзьы. Со 10-тӥ пӧсьтолэзе Можгаын ортчыны кулэ вал. Нош мерлыко политикая но ужъя элькун министерствоын ужасьёсты тодады вайытӥзы одно ик быдэстоно куронъёс сярысь. Кылсярысь, коронавируслэсь прививка басьтымтэ 30 процентэз ужасьёсты дистант амалэ выжтоно. Со сяна доразы ужаны кулэ 65 арес тырмем но хронической висёнъёсын муртъёс. Дистант амалэ выжтэм адямиослы одно ик ужан тӥрлык но висъямын-басьтэмын луыны кулэ. Там работодатель не может его обеспечить всеми теми средствами для выполнения его трудовых обязанностей, то в этом случае для работника время, в которое он не выполняет свои прямые трудовые обязанности, он объявляется временем простоя с оплатой две трети тарифной ставки работника или оклада, или должностного оклада. Министерствоын озьы ик валэктӥзы, доразы ужась адямиослэсь уждунзэс кулэстыны уг яра. Озьы ик ватсазы на, предприятиосын ужзэс азьланьтыны быгато вакциналэсь нырысетӥ прививказэ басьтэм адямиос но. Нош эмчиослы пандемия вакыт шутэтскымтэ нуналъёсы понна коньдон висъялозы. Удмуртие 38 миллион манет вуыны кулэ. Уксё чакламын коронавирусэн висисьёсты эмъясьёслы, 17 миллион манет вуоз мерлыко юртъёсын ужамъёслы отпусксы понна компенсациос тырыны. Федерал бюджетысь коньдонэз элькунмы матысь дыре басьтыны кулэ. 200-лэсь ятыр тылпу потон учыръёс пусъемын Удмуртиын гужемлэн нырысетӥ толэзяз. Нуналлы быдэ спасательёс куать пол пожаръёсы потано луизы. Но таӵе кысык ужан радлык шоры учкытэк, тылпу кысӥсьёс дыр шедьтӥзы ӧнерзэ быгатонлыкъёссэс но возьматыны. Ӵошатскон Ижкарын ортчиз. Тужгес усто пожарной ним басьтон понна нюръяськиз 34 мурт. Вормись огъя Россия вожвылъяськонлэн финалаз Рязане мыноз. На старт! Внимание! Марш! Пӧсь шунды улын 200 метрез со пала та пала бызьылыса 25 секунд яке солэсь ӧжыт дыр куспын ортчоно. Ваньмызлэн ӧз пӧрмы. Мылкыдыз куашкаса, та ӵошатсконэтысь кошкиз миым вормись Илья Чермных но. 2019-тӥ арын Удмуртиысь со тужгес устоез тылпу кысӥсь луиз. Один, два, три. Нош мугорез турникын ӝутканын асьсэды ваньзы умоен возьматӥзы. В первую очередь, адӟеме потэ аслэсьтым быгатонъёсме, мар быгатомы, кыӵе аслам кужмы, кыӵе направление, кыӵе зол быгато сдайтыны нормативъёсме, адӟеме потэ, кызьы мукет подразделениосын коллегаосы мынам быгато ассэ сдайтыны, кӧня соослэн кужымзы. Тужгес устоез тылпу кысӥсь ним понна туэ 34 мурт вожвылъяськиз. Спорт амалъёсын кужымзэс возьматэм сяна, соослы спасательной ужъёсын быгатонлыкъёссэс усьтыны кулэ луиз. Озьы ик тодон-валанъёссэс эскеризы психология но эм-тестъёсъя. Данный конкурс предназначен для совершенствования своих практических навыков в профессиональной деятельности. Этот конкурс позволяет нам выявить сильнейших пожарных среди подразделений, дислоцированных на территории Удмуртской Республики. Все участники у нас доходят до финиша, бывают форс-мажоры, но это если, не дай бог, у нас случилась травма на дистанции. Элькун вожвылъяськонын вормись Рязане мыноз. Отын огъя Россия ӵошатсконъёслэн финалэз ортчоз. Лена Слесарева, Павел Яскин, «Иворъёс». Ватсаса 409 миллион манет вуоз Удмуртие гуртъёсты азинтонъя федерал программая. Со сярысь вераз элькунлэн тӧроез Грах ёросэ вуылыкуз. Чапак та ёрос басьтоз бадӟым люкетсэ Удмуртилы висъям коньдонысь. Со пумысен соглашение кутӥзы элькун кивалтэт но татысь гурт возёсъёс. Ужкагазын пусъемын, ёросысь кык эштосъёс уксёзэс кутозы предприятиосэз азинтонэ, выль фермаос пуктозы, ужан интыос усьтозы. Нош элькун аслаз басьтоз мерлыко юртъёсты. Предусматривается строительство социальных объектов, а именно многофункциональный центр на территории деревни Верхняя Игра, Старая Игра, а также строительство, пристрой двух групп детского сада. Кроме того, будет обустроена дорога, будет проведён капитальный ремонт социальных объектов. В совокупности 190 миллионов рублей. Это та сумма инвестиций, которые будут направлены на территорию деревень и сёл, где работают данные сельхозтоваропроизводители. Тодады вайытом, талэсь азьло таӵе соглашение кык ёросъёсын кутэмын ни вал. Матысь дыре таӵе ик тупанкылъёс гожтэмын луозы Пичи Пурга но Сарапул ёросъёсын. Нош Грахын гужем гурт спорт шудонъёс азьланьтӥсько. Отын 18 спорт амалъёсъя 1400 спортсменъёс ӵошатско. Вероника Ваулина вералоз нырысетӥ медаль утэмъёс но гурт олимпиадалэн аспӧртэмлыко усьтӥськемез сярысь. Четыре. 45. Осталась одна минута. Эгра ёросысь Валентина Чуракова гурт шудонъёсы арлы быдэ пыриське, медальёсыз но вань. Нош туэ выль дисциплинаын турнасьёс куспын ӵошатскиз. Гужем гурт шудонъёслэн нырысетӥ нуналаз одӥг соткаез 12 минут куспын кусоен ӵошкиз, 25 мурт пӧлысь дасэтӥ интыын. Мон гуртам возисько скал, мынам пудое, ну, вань пудое, турнаськоно луэ каждый ар. Конечно, туэ турнаськиськомы тракторен да, шуом, мотокосаен да, да, но кытӥ-отӥ всё равно кие кусо кутылоно луэ. А туэ раз мыным веразы бере, что турнаськыны мыноз шуыса, турнаськыны пришлось тросгес гуртын. Есть! Восемь. Есть! Туэ гужем гурт шудонъёсы выль амалъёсты пыртӥзы. Турнасьёс сяна ӵошатскизы механизаторъёс но скал кыскисьёс. Ас удысазы быгатонлыксэс возьматӥзы, озьы ик турникын ӝуткаськизы но бызьылӥзы. Капчигес скал кыскыны яке ӝуткаськыны турникын? Кыкез ик туж кулэ арбери. Турниктэк скал кыскыны секыт, скал кыскытэк турнике ветлыны тоже секыт. Ваньмызлы дыр кулэ. Кин турнам литовке но, по старинке кызьы шуоно. И? Кызь куинетӥ ами пӧлысь дас куинетӥ инты басьтӥ. Вот. Пӧсь вал, ой, жади. Нош татын городошной спортын нюръясько Грак но Кияса ёрос командаос. Киясаос та амалъя чемпионъёс. Туэ командазы выльдӥськиз ке но, ӟеч шудӥзы, шудонъёслэн кузёоссы келязы. Шудӥмы, жаляса верано, туж умой ӧй вал. Озьы ик жаляса верано, площадка милям ӧй вал. Тани шудо стадионэз усьтыку гинэ со вуиз. И тренироваться, конечно, ми ӧм вуэ ни. Ну, думаю, площадка милям вань, стадион но вань, табере дырмы уногес луоз ни, и соин ик ми дасяськом вуоно аре кыӵе вот золгес. Семьяос али умой выступать каро, кивалтӥсьёс умой выступать каро, городошникъёс тани витетӥ инты басьтӥм, со уже милемлы вормон со, дальше полиатлон, туж умой пока мыно, косаръёсын пока нырысетӥ интыен турнасьёсмы. 30-тӥ гурт спорт гужем олимпиада туэ 1400 спортсменъёсты люказ. Соос 18 спорт амалъёсъя ӵошатско. Нимысьтыз та шудонъёслы Гракын спортъя огъет ӝутэмын. Выль стадионын шудонъёсты усьтӥзы. Летние сельские спортивные игры объявляем открытыми. Шудонъёс 3-тӥ пӧсьтолэзе йылпумъяськозы ини, нош вуоно арын гужем гурт элькун шудонъёс Сарапул ёросын радъяськозы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Ньыль ар ӵоже ужамлэн адӟымон пайдаез ни. Та дыр ӵоже чеберманы тыршизы Сьӧлтаос черкогурт шорысь тыметсэс. Ужъёс йылпумъяськемын ӧвӧл на. Но азьвыл чорыгасьёслы гинэ ярамон инты быдэс ёрос центрысь калыкез бордаз кыске ни. Сьӧлтаын улӥсьёслэн тымет ярдур табере яратоно интызы. Галина Кунгурова но нунокеныз татчы ӵем вуэ, мед чебер интыын бызьылоз. Вот у меня приехал сейчас внук. У нас есть места такие, где можно выйти. Сейчас сделали фонтан, сейчас сделали вот эту набережную. Вообще у нас такие молодцы, вся администрация. Спасибо большое, что вот есть у нас такие в Селтах красивые места. Не надо ехать на юг. У нас свои здесь места красивые. Нош артысь Уметь гуртын улӥсь Владимир Любимов чакласькыса пуке. Со юри учкыны лыктӥз, вань-а чорыгасьёс выльдэм интыын. Мон ӵем татӥ учкисько. Мон чорыганы яратӥсько, мон в основном чорыгасьёсты учкисько. Чорыгало, а ужаса учкисько. Татын чорыгез вань-а, сэрэ? Вань. Кылэмды вань? Вань. Кин потэ? Татын всякой окунёкъёс там. Чисто али умой лэсьтӥське, везде. Сюлмы. Так вообще бардак вал ни. Зэм, Сьӧлта шорысь тымет чорыгасьёсты сяна нокинлы ярамон ӧй вал. Воштӥськонъёслы мытон сётэмын вал 2017-тӥ арын «Комфортная городская среда» ӵектос улонэ пыӵаны кутскемен. Черкогуртын улӥсьёс соку выльдоно, тупатъяно интыос пумысен куара сётыны пыриськизы. Тымет котырез шулдыртон тужгес но трос чузъяськиз. Озьы кык ар талэсь азьло татын тротуар бордысен ужъёс кутскизы. Туэ нош ярдурез вож турынэн кизизы, выж вӧлдӥзы, пуконъёс лэсьтӥзы. Как она уже начали, ну, строить, люди уже приходили на готовое, уже сидели, отдыхали. Даже вот вчера, когда тепло было, ну, жарко было, весь амфитеатр был заполненный. Место отдыха всё равно удобно, у воды. Люди приходят семьями даже просто посидеть, поговорить. То есть красивое место. Нырысь валысь сётэмъёсъя, тымет ярдурез шулдыр каронъя ӵектос 32 миллион манет тыр лыдъямын вал. Нош туннэ выль лыдпусъёс, кортлы но пулы дунъёс будэмен, 60 миллион манетлэсь ортчизы. Туэ ужъёс 2 миллион манетлы быдэстэмын. Проектъя, та ужъёслэн нырысетӥ люкетсы гинэ ай. Тымет котырын ужъёс йылпумъяськемын ӧвӧл на, соос азьланьтӥськозы коньдон вуэмъя. Проектъя, со пал ярдурез тазьы ик шулдыртозы, вож турын кизёзы, пу выж вӧлдозы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Туннэ ми тӥледын люкиськиськом толэзьлы, выльысь адӟиськом гудырикошконэ. Выльысь «Иворъёсын» программа эфире потоз 2-тӥ числое. Ӟеч луэ.